Ɓinngel, tabasharu bihi, ɓe seyotiri be maako, ɓe ɓornotiri be Annabi Yusuf go. Hina istakhrajuhu, wa hiya biru Baytul Maqdis. Wakkati ɓe wurtini mo, wawru man, ɓunndu man boo, ɗum wawru Baytul Maqdis. Ma'lumun makanuha, makanuha nokkuure wawru man, ma'lumun anndaaɗo. Wa akhraja Ibnu Abi Hatim an Abi Rawqin fi qawlihi ya bushraya, qala ya bishara. Bushraya ɗo, ay bishara, ay seyo am on. Kanjum bushraya ɗo. Ay seyo, e seyo am. Ya bishara, e seyo boo. O yi'a bushra bi irsalil ya'i ghayra mudafin ilayhi, be yoofugo ya man. Waato walaa ko mooɓtete haa ya man, kanjum bushra. Wa akhraja Ibnu Jarir, wa Ibnu Munzir, wa Ibnu Abi Hatim, wa Abu Sheikh, anis Suddiyi, fi qawlihi ya bushra, qala kana ismu sahibihi Bushra. Innde soobaajo maako mo leli mo, kanko wi'ete Bushra. Qala ya Bushra, kama taqulu ya Zaid. Banno a wi'ata ya Zaid. Wa akhraja Abu Sheikh anish Sha'bi fi qawlihi ya bushra, qala kana ismuhu Bushra. Wa asarruhu bida'a, yani ikhwatu Yusuf. Haa ɗo man kadi, nde ɓe ngurtini, waato Annabi Yusuf go, derɗiraaɓe go ɓe wari fahin janngo man. Ɓe ɗon taara les wawru go, ɓe nani wookugo oo ɗo, e seyo am, be semmbe o wooki. O wi'i, "Ndaa ɓinngel." Derɗiraaɓe go lori wari fahin. Ɓe ngari, nde ɓe wi'i, "E ɓinngel," ɓe wi'i, "Ɗo maccuɗo amin on doggi. Ɗo maccuɗo amin doggi. On yi'ay o ɗon nanndi amin na? Ɗum ɓikkoyji nder, waato culaaɓe amin, maccuɓe amin on." Ɓe wi'i, "To on ngiɗi kadi min sippina mo." Hatton man ɓe sippi Annabi Yusuf. Kamɓe man lori sippi Annabi Yusuf. Annabi Yusuf nde laari ɓe go, enɗam derɗiraagu, o seyi fahin. O laari ɓe go, o numi teema nganyaandi be halleende go itti. O seyi nde ɓe yi'i mo. Nde o yi'i ɓe, ɓe waɗi mo be gite. To a wolwi min derɗiraaɓe ma, jotta kam min mbare direct. Haa o wi'a, "Ya hammiraaɓe am, noy noy?" Ɓe sappi mo, ɓe wolwini mo be nyukki nyukki. Ɓe wi'i, sey yimɓe go ƴami mo, "A maccuɗo maɓɓe dogguɗo na?" O wi'i, "Ooho, mi maccuɗo maɓɓe." Waato ndikka o laata o maccuɗo dogguɗo, dow o laata o derɗiiko ɓee ɗo man wanni boo, fakat jotta kam mbaran mo. O wi'i, "Fakat mi maccuɗo maɓɓe dogguɗo." Sey hatton man, ɓee ɗo wi'a, nde maccuɗo ka na walaa muskila, ɓee ɗo man soodi mo haa riwaya. Haa riwaya boo, yimɓe feere soodi mo, ɓee ɗo ka dilli. Yimɓe feere nde wari ɗon saala laawol, naane ma ɗum laawol, waato yimɓe saaloɓe, ɗum ɗo ba frontière. Ɓee ɗo man nde wari go, waato ɓe soodi Annabi Yusuf go, ban ceede, waato walaa valeur. Ba masalan, to ɓe sippan mo no million, ɓe sippi mo ɓuraay boro 25. Waato coggu walaa daraja sam, ngam ɓe senndira be maako. Wari haa riwayaaji, ɓe ngiɗi haa ɓe mbara mo jotta kam. Haa o wi'i o maccuɗo go fuu, nde ɓee ɗo go dilli kam, ɓe ngiɗi haa ɓe mbara mo. Hamma go ni fahin, Yahuza go, o wi'i, "Kay, taa mbaren mo, sippen mo. To en sippi mo na o dillan wuro feere, haala maako saali na? Ko waɗi onon ko on yiɗi mbara mbara ɗo?" Hamma go ni soovi mo fahin. Hamma go ɗon mari enɗam. Enɗam hammaaku go ɗon haa maako. O sali ɓe mbara mo. Derɗiraaɓe ɗo wi'i, en mbara mo. Haa riwaya ma, o wi'i, en hoora mo ni haa baaba men jotta kam. Annabi Yusuf go, hatton kanko boo haa riwayaaji, o wi'i, "Derɗiraaɓe am, on yiɗi haa on mbara mi, Allah muuyaay." O wolwini ɓe kalimaaji tawhid. O wi'i, "On ngiɗi haa on mbara mi, Allah sali. Ngam man, mi yaafi mon deydey ko on ngaɗi yam ɗo. To on hoori yam haa baaba, seyo man ɗo baaba boo yaafan mon. Deydey ko on ngiɗi ɗo baaba hokkan mon." O ɗon wooka. O wi'i, "Useni, hoore yam haa baaba am ne." O anndaa laawol kanko. "Hoore yam ne haa baaba am." Ɓe wi'i mo, "Haa baaba ma ka haala man timmi, a hootataa. An ka naa a ɓinngel baaba fahin." Banni man, o ɗon wooka, ɓe sippi mo be ceede, waato mbustuɗe. Kanjum o wi'i, wa asarruhu bida'a, yani ikhwatu Yusuf, derɗiraaɓe Yusuf. Asarru shanahu, ay ɓe nyukkini yaake maako. Wa katamu, ɓe nyukkini, an yakuna akhahum, ɓe cali no o laato derɗiraawo maɓɓe yeeso ɓee ɗo ɗo. Wa katama Yusuf shanahu, Annabi Yusuf boo o nani, o faami, o nyukkini yaake maako. Makhafata an yaqtulahu, hulugo ngam taa ɓee ɗo man mbara mo. Ikhwatuhu, derɗiraaɓe maako man. Wakhtara al-bay'a, Annabi Yusuf o sufti sippeego go, ndikka ɓe sippa mo, fa ba'ahu, ɓe sippi mo. Bi samanin bakhsin, be samanu wato mbustuɗo, wala no yotti sam. Wa asarru bidaa, qala asarru bay'ahu, ɓe suuɗi sippugo maako. Ko woowano to ɓe sippanno maccuɗo ɗo, ɓe waɗa vente aux enchères. Ko woowano to ɓe sippan maccuɗo, ɓe wurtina: min ɗo sippa maccuɗo, moy yiɗi mo? Oɗo wi'a mi hokki boro 100, o wi'a boro 200, o wi'a million. Goɗɗo je ɓuri ofugo manga ɗo, kanko ɓe ittata ɓe hokka wato maccuɗo man. Amma nde oɗo kam o dimo ɗo, ɓe waɗay mo vente aux enchères. Ɓe nyukkini coggu man ta himɓe nana. Ɓe wartiri mo ba huunde sippeteende alko non, na ban ɓii Adamaajo to ɗo sippe. Wa sharawhu bi samanin bakhsin darahima maduda. Wa sharawhu, ɓe sippi mo, bi samanin, be samanu, bakhsin, nakisiɗɗo, wato wustunde, darahima, dirhameeje, madudatin, limnaaɗe, limeteeɗe. Wa kanu, ɓe laati, min fihi, yer maako, min az-zahidina, nder piitinooɓe, ay ɓe wala haaje maako. Akhraja Ibnu Jarir wa Ibnu Munzir an Mujahid radiyallahu anhu fi qawlihi, wa sharawhu ɗo, qala ikhwatu Yusuf, ɗum derɗiraaɓe Annabi Yusuf, ba'uhu, ɓe cippi mo, hina ukhrija al-mudla dalwahu, wakkati wato safoowo wurtini cafgal mum. Wa sharawhu, qala ikhwatu Yusuf ba'uhu, ɓe cippi mo, kamɓe ɓe aya wolwinta. Wa sharawhu, qala bi'a bay'un baynahuma bi thamanin bakhsin. Qala haramun, ɗo man ɗum haram, ɓe andi dagataako, kanjum waɗi ɓe sippi mo be ceede wala samana sam. Wa sharawhu bi samanin bakhsin, Ibnu Jarir, Imam Qatada bo wi, humu sayyara, yahooɓe jahangal go on sippi mo haɗɗo bo. Gootel nder tafsiiruuji wi, yahooɓe jahangal ɗo on sippi mo. Derɗiraaɓe maako kamɓe ngiiday fayin. Darahima maduda, o wi ko wiyete dirhameeje limeteeɗe ɗo, limnaaɗe ɗo, 20 dirhaman, dirhameeje 20. Wiyaama 30 dirhaman, dirhameeje 30. Wiyaama 40 dirhaman, dirhameeje 40. Wato saalay dirhameeje 40 kam. Wato wala no ceede man yotti ko dinarure, wato ceede man yottay sam. Wa qala alladhi ishtarahu min Misra limra'ati akrimi maswa. Ɓe yehi ɓe sippini mo, ɓe sippi mo ha Aziz, goɗɗo wiyete Aziz. To Aziz go, wa qala alladhi ishtarahu min Misra. Ɓe yehi ɓe sippi mo ha Aziz, Aziz bo ardiiɗo Misra. Wa qala, oo man o wi, alladhi, on, ishtarahu, sooduɗo Annabi Yusuf go, wa qala, o wi, min Misra, diga Misra o soodi mo, hibgo e Misra, limra'ati, o wi debbo maako Zaliha. Woodi debbo maako innde mum Zaliha. To a yiɗi bo a jangiran Zulayha. Zaliha, Zulayha, pat windugo man kam gootel, kadi masde man laata feere feere. Innde debbo man Zaliha be Zulayha. Pat innde man woore. Kanjum Zaliha be Zulayha ɗo ɗum innde woore on. Na'am. To kanjum o wi debbo maako Zaliha man ko Zulayha man, akrimi maswahu. O wi teddunu joonde ɓingel ngel. Waɗu ɓingel ɗo ba ɓingel men. Ɓe danyay. Allah jarribi ɓe. Nda laamu, nda ceede, nda nokkure, amma ɓingel wala. Ɗum jarriboore. Na'am, o wi kadi akrimi maswa. O wi mawnunu, wato teddunu jooɗerde ɓingel ɗo. Waɗu mo ba ɓingel men. Asa an yanfa'ana. Bela, wato heɓa ɓadima ɓingel ɗo ngel tammi nafugo en. En mawnina ngel, en waɗa ngel ba ɓingel men, ɓadima ɓingel ɗo ngel tammi nafugo men. Aw nattakhidahu walada, malli ma en joga mo o ɓingel men adoptif, en adopta mo. Nde en wala ɓingel ɗo, en wartira ngel, ngel ɓingel men, ngel adoptif, en adopta ngel. Wa kadhalika makkanna li Yusuf. Allah wi bannin man, min kennini Annabi Yusuf, min wanni mo dabare no o jooɗira. O wurti saare teddunde, o yahi o nasti haa saare bo teddunde. Boneeji o maati be derɗiraaɓe maako go pat, Allah wari wostini mo gonɗi maako. O yahi haa saare laamu. Haa maɓɓe bo ko ɗum saare annaboojo, ɗo nandi ba saare laamu, jotta kam o wari haa saare laamu. Misra bo, wakkati man kango wi'ete capitale duniyaaru. Wakkati man kango wi'ete capitale duniyaaru. Duniyaaru pat wakkati man haa Misra on duniyaaru man woni. Sham, wato wala no waɗi sam, ɗon kam, amma yottay Misra. Makka, wakkati man Makka man ɗum désert. Yimɓe yaha waato sala tan dilla. Misra on wi'ete waato duniyaaru wakkati man. Na'am, o wi: Wa kadhalika, bannin, makkanna li Yusuf, bannin min kemnini annabi Yusuf, min yaari mo haa capitale duniyaaru, fil ardi, haa lesdi. E ko waɗi? Wa linu'allimahu min ta'wilil ahadis. Min yaari mo hatton ɗo ngam min andina mo tawtilgo waato boliiɗe, ay koyɗi. Wallahu ghalibun ala amrihi. Wallahu, Jawmiraawo, ghalibun, wallahi o jaaliiɗo, ala amrihi, dow umroore maako, ala amrihi, dow fii maako. Allah to o wi o waɗan hunde, hunde man wi'ete jaala. Naane ma sababu, Allah on acci sababu ɓe yaara mo bannin ɓe halka mo, heɓa o yaha Misra, o nafa himɓe Misra, o nafa hoore maako. Walaa no bannin waɗira, walaa no o yahira Misra, ngam ɓe walaa alaaka be Misra kam sam, sinaa bannin waɗa. Allah kam dabare maako, waato hikma maako ɗon haa ɓaawo kuugal ngal. Asee jeyaaɗo Allah, to woodi jarribooje feere waɗi ma, taa yaawu ɓernu, taa yaawu turtu. Ɗuuɗi heewi ɓaawo masiibo, ɗuuɗi heewi ɓaawo jarribooje ɗo, hayru suuɗi ɓaawo jarribooje man. Haɗɗo kam naa hakkiilo kam yiɗaa, nafsu kam naa yiɗaa nanugo, ko enen ni naa enen Yusuf, enen nanooɓe ni naa hunde man kam ka naawi men. To ɗuuɗi heewi ɓaawo jarribooje, Allah to yiɗi waɗugo hunde wonde, sey o waɗa ban jarribooje ba masiibo feere futta, heɓa ɓaawo masiibo man ɗo hunde hayruure wona. To bannin ɗo waɗaay, Yusuf ɗo o laatataako o mara tamkin, o heɓataa o yaha haa Misra. Jooɗugo maako haa Misra ɗo ɓuran jooɗugo maako haa wuro maɓɓe. Haa wuro maɓɓe ɗo kam, hoore maako be iyaalu maako be famille maako tan o nafata. Allah yerɓi mo hatton ɗo, mustakbal maako ɗo heɓa o sova duniyaaru fuu. Walaa mo footi huuwa kuugal ngal, sey kanko. Kanjum Allah waɗi o yehi wuro man ngam heɓa o sova ko Allah tagi fuu, ɓiɓɓe Aadama. En faami haala man? Bannin ɗo o waɗataake, walaa no o ɗummira diga wuro maako, o yaha o heɓa laamu haa Misra man boo, laamu man ngu mawni. Yimɓe Misra man accataa mo. Kamɓe on duniya. Ɓe ɗo mari sembe, ɓe ɗo mari balmi, ɓe ɗo mari dabareeji. Wuro ngo tiiti Misra wakkati man pat, waato lerji seɗɗa Misra halka wuro man sam. Ɓe ɗo mari sembe, ɓe ɗo mari neema, ɓe ɗo mari tamkin. Ko a andi yimɓe marata pat Misra ɗo mari wakkati man. Ɗum ɓaleeɓe ɗo jilli be waato Isra'ilinko'en seɗɗa. Naa ɗum Arab'en, ɗum enen ɗo, ɗum baabiraaɓe men ɓaleeɓe man ɗo. Ɓe ɗo mari sembe, to ɓe dari ɓe kuuwi hunde, Arabjo non ɗo habda huuwa deydey ko ɓaleejo man huuwi ɗo diga ɓooyma waawataa. Faami haala man? Pyramideji en nanata waɗi pyramide ɗo diga Firawna waraay. Feere boo wakkati Firawna ɓe ngaɗi ɗo. Ɗum ɓaleeɓe, sifa himɓe ɓaleeɓe ɓe ɗo mari sembe diga ɓooyma. Kamɓe on dari nyiɓi kuujeeji ɗo. Ɓe mbi'i nyiɓugo man ɗo waɗi kayeefi. Haa ɓe nyiɓi be haa ɓe kooci kaaƴe ɗo waɗan diga ɗo haa ɗakki Bertoua. A faami haala man? Ɓooyma en anndi no jahaangal saɗiri. Nyiɓugo maɓɓe kaaƴe man haa Oswan, woodi wuro wi'ete jotta Oswan, frontière be Sudan, be Qahira ɗo daayi wane. Hatton on ɓe yehi ɓe koosi kaaƴe man, tapaaje, be chariot, be ɓe wakka ɓaawo. Ɓe ɗon haɓa, ɓe ɗo habda, ɓe ɗo habda, haa ɓe waddi kaaƴe ɗo haa Qahira, ɓe nyiɓi pyramide je a yi'ata ɗo. Ɗum ɓaleeɓe waɗi kuugal ngal. To ɓe ɗo mari sembe, ɓe ɗo mari laamu. Kala ko a andi dawla marata ka pat ɓe ɗo mari. Ban mi wi ma, kamɓe on wi'ete nootata capitale duniya. Walaa no goɗɗo ɗummata, waato gal wuro feere, o wara o wi'a o laaman Misra, malli o wara o wi'a o hokkan ra'ayu haa Misra, ɓe jaɓana mo. Sey wona o ɓii wuro man, o ɗo ba yerimaajo, o mawni haa wuro man, ɓe andi daraja maako, ɓe andi waato valeur maako, o wara o heɓa posteyel ngam o géra wuro man. E hikma Allah, bannin Allah waɗi boo, ban hayru woni haa Misra man ɗo, diga ɓooyma ɓe wi Misra man ɗo koɗo laamata. Sey kayeefi fahin boo. Ɓe ɗo mari hayruuji maɓɓe, ɓe ɗo mari sembe maɓɓe, amma diga ɓooyma man ɗo, himɓe nanaaɓe haa Misra man ɗo, ɗo ɗumma wuro feere wara jooɗa. Kanjum ɓe wi ko moodibbaaku ɓooyma, to goɗɗo o yehi Misra, be goɗɗo yahaay Misra, andal maɓɓe feere. Andal diina ɗo ni, zaman ɓooyma kadi naa jotta. Jotta kam sara habaru kana seɗɗa. Misra man sanji jotta kam, naa ban a nanirta go ɓoyma. Jotta kam andal duniyaaru, ande duniyaaru hooti Arabi Saudi. Arabi Saudi je en ngiyata, en ɗo yawi ɗo, andal duniyaaru, andal diina je Islama ɗo, andal sek man ɗo hooti Arabi Saudi. E no waɗiri hooti Arabi Saudi? Arabi Saudi ɓe fewi. Nde Allah hokki ɓe laamiiɗo marɗo hikma, Laamɗo Abdulaziz, hokki ɓe moodiɓɓe marɓe hikma, ba Sheikh Ben Baz en. Kala moodibbojo nanaaɗo haa duniya fuu, Arabi Saudi ɗo ɗaɓɓitira mo diga wuro maako, o wara o jangina Arabi Saudi. Ɓe laara wuro fuu, moy on moodibbojo nanaaɗo, andaaɗo, ɓe invita ɗum, ɓe kooca nyam maako, yar maako, kanko kam taa o ɗaɓɓita koo ɗume ngeendam maako kam, noy mi nyaamata ka walaa, noy mi sefnirta walaa ɗo kam. Ɓe wara ɓe kooce, ɓe wi'e min ndokki ma to a yiɗi ɗereeji jooɗu wuro amin, a warti ɓii wuro. Ɓe ɗon nyamne, ɓe ɗon yarne, a ɗo jangina ɓikkoy maɓɓe, a ɗo jangina hoɓɓe. Moodiɓɓe duniyaaru man ɗo pat, to naa mo yehi jangini duuɓi 2, duuɓi 5, to naa mo hooti hatton. Diga Afrique man, Imamu Shinkiti rahimahullah, kanko ɗo ɗum moodibbojo mawɗo haa Afrique. Zamanu men ɗo, en heɓay ba maako sam-sam. Wakkati men, lan wato 1900 ɗo, en heɓay moodibbo haa Afrique, ɓaleeɓe ba Imamu Shinkiti. Imamu Shinkiti, goɗɗo wato Shinkit, wato goɗɗo Shinkit, Somali, to mi woytay. Naam, foti mi ɗo woyta, mi ɗo nanditina ɗum be wuro feere ɗo. Haa toy Mogadiscio ɗo? Naa Somali man na, capitale Mogadiscio ɗo. To almuhim, wato Arabi Saudi, nde Imamu Shinkiti man yehi hatton, o nasti jangugo ɗo, ɓe inviti mo on. Mo inviti mo? Sheikh Ben Baz. Nde ɓe waɗi université, o ɗaɓɓiti Imamu Shinkiti, o inviti mo. Imamu Shinkiti wii, "Heddeko mi yaha." Wakkati man Sheikh Albani bo ɗo waɗa zamanu mum. Ɓe ɗo nana Sheikh Albani. O wii, "Wallahi, heddeko mi yaha haa université ɗo, sey nde mi ɗoni Sheikh Albani. Mi wii mo, ndaa ko ɓe ɗoniri yam, ɓe ɗaɓɓitiri yam. An fuu ɓe ɗoni ma na?" Sheikh Albani wii, "Ɓe ɗoni yam." O wii, "En yaha na? Taa wona ɗum diinaji en faamata ɗo." Sheikh Albani wii mo, "En yaha. Naa deydey tiimaɗi seɗɗa ɗo ka Allah hokki en. To en tawi boɗɗum ma, naa en walli diina. To en tawi ni nonnon bo, naa en maasi, ba en warani, en luuti." Bannin man ɓe njahi, ɓe njooɗi be Sheikh Ben Baz, ɓe tawi hatton kam andal man ngal ɗon. Ɓe ɗaɓɓitiri ɓe ɗo, naa ngam ɓe walaa andal. Wato renfort on ɓe ɗaɓɓitiri ɓe. Amma ba andal hadis, wakkati man haa université, Jamia Islamiya man, duniya pat walaa mo yotti jangina andal hadis, sey Sheikh Albani rahimahullah feere mo. Kanjum jotta, université-ji duniya pat, walaa université a wurtata be andal hadis complet ɓurata Arabi Saudi. Ɗo hollete andal mi wi'ete hooti Arabi Saudi go. Jotta to a yahi Égypte, andal Arabis, andal hadis, a wurta be diplôme ma légalisé, an ɗo fannuwol hadis pat a firliti, walaa Égypte. Ɓe ɗo mari branche tan, e nandi branche sike, jotta naa ɓe waddini ɓikkoy derke'en ɗo, branche université duniya haa Garwa na, amma naa na ɗum université. To branche man ɗo woni haa Misra, branche man woni haa Sudan, branche man woni haa Niger, branche man woni haa Ghana. Amma branche man, université man, ɓaawo Arabie Saoudite ɗo, sey Yemen. Yemen kam ɗo mari haa université maɓɓe San'a ɗo, wakkati nga lawtay. E ko waɗi nga mari? Fukaraaɓe Albani man wakkati man ɗo ɓurna pat yimɓe Yemen man. Nde ɗum daayay ɗum frontière ɗo, ɓe tayti ɓe nasti Arabi Saudi, ɓe jangini. Sheikh Albani kanko jangini ilmul hadis haa Jamia Islamiya, duuɓi e duuɓi. Feere maako o jangina fasluuji man pat, be hoore o janginta, ngam Allah hokki mo andal man ɓulɓuli. O wari o jangini, Imamu Shinkiti bo wari jangini shari'a be ko laarani Alqur'an. To ɗo, ba Imamu Albani ɗo o goɗɗo Albanie, Europe, o yehi hatton o rufi andal. Imamu Shinkiti ɗum Africain ɓaleejo, o yehi o rufi andal. Wakkati man irin wato moodiɓɓe Misra man, juurɓe kooci. Wakkati man Abubakar Jabir Jazairi en ɗon, goɗɗo Algérie, ɓe kooci. Moodiɓɓe ɓe ɗo kooca haa duniya, ɓe nani pat, ɓe ngartiri. Ba Ali Adam Al Éthiopie, woodi modibbojo mawɗo ha Éthiopie, kanko fu ɓe kooci mo, ɓe kooci moodiɓɓe ka jur. Ɓurna moodiɓɓe man ka pat maayi hatton, sey Sheikh Albani. Ɓurna moodiɓɓe ɓe kooci go, yimɓe waɗɓe duuɓi 40, 50 ɗo jooɗi jangina, noy waɗata andal tabititta babal man? Sey Sheikh Albani, nde o jangini duuɓi seɗɗa, sey wakkati man, kanko bo to o akke o ɗo mari andal, o timana ɓuri sembe, o hulata bo. Allah hokki mo, o hulata, sey o ɗo waɗa fatwa. En andi ba jotta en felata Arabie Saoudi ɗo, na ba wi'go dawla man nga, wato nga wala aybe. Nga ɗo mari aybe, amma goɗɗo mawɗo, tedduɗo, aybe maako na suddete. Ɓe wolwata en public. Ba Sheikh Albani, nde o laari woodi muskilaaji waɗi ɗon haa dawla man, o windini ɓe ɗerewol hatton man. O wi ɗo, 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 ɗo pat ɗum aybe, sey on itta ɗum. Ngam hande ka wala wuro ɓuri wuro mon ɗo haa dow duniyaaru. Kujeji jur o windi. Nder ton man ɗo, o wi juulurde annabiijo ɗo, na ɗo laara kabrire annabiijo ɗo, ɗo ba nder juulurde. Sheikh Albani wi ɓe waɗa mahol, ɓe wurtina nde sam nder juulurde. Ngam jotta kam juulurde ɗo ba nyamti, wato kabrire man. Ɓe sendita, warta nastugo dammugal man ɗo, sey goɗɗo tarta, na nder juulurde. Ta warta kabrire ɗo ba ɗo nder juulurde. O ɗo mari hujja. Wiigo maako bannin o ɗo mari hujja. Ɓe jaɓay. O lori o wi ɓe, wato haa ɗawaf ɗo, nde jotta ka Allah waɗi nizamji ɗon, ɓe ngartira ɗuufugo ɗo, l'heure gotel ma je rewɓe, l'heure gotel bo je worɓe. Ta ɗum ɗo jillindiri ɗo. En ɗo laara ɗum ɗo jillindiri kam. Ikhtilat ɗo waɗa. Ɗo pat nder fatwa o hokki ɓe. O wi nde ɓe wawan gérugo, Allah ɗo hokki ɓe tactique gérance ɗo, ɓe waɗa l'heureji. L'heure ɗo kam rewɓe tan ɗuufata haa suudu Kaaba ɗo. L'heure ɗo bo worɓe tan ɗuufata. Ɗo pat nder deydey ko o windini ɓe. O lori o wi ɓe, deydey nder ko o windini ɓe, kujeji man ɗuuɗi. Wato, kujeji man ɗuuɗi, ba jotta waranay yam, kadi kujeji man mawɗi mawɗi. Yowwa, ba hijru Ismail ɗon. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, o wi, wondoto na ngam wato, himɓe ma nasti diina kesum, ya Aisha, mi umranno, wato, suudu Kaaba ɗo lorne, ban, wato, annabi Ibrahim waɗino. Hijru ɗo, Hajarul Aswad ɗo, ɓe lorna ɗum nder suudu man. Albani wi ɓe, illa je annabiijo wi naane go kam itti. Deydey ɓe lorna ɗum. To hatton kam, wiyata o ɗo mari goonga 100%. Nda ko annabiijo wi, amma kamɓe bo na ɓe laari kadi nder hikma, nder fikuji maɓɓe, ta fitina waɗa banno je annabiijo wiigo. Ma Sheikh Albani wi nde illa itti kam, deydey wato ɓe itta ɗum. Kadi kujeji man ka waɗi 10 e gelle. O yecci ɓe, o yecci ɓe, pat bo ɗum ɗume wolwinte? Ɗum ɗo wolwina laamu on. Dawla on foti itta ɗum. Nde kujeji man ɗuuɗi, ɓe wi mo, to jotta ka an kam, ta a jooɗa wuro ɗo sam. Banni non o jooɗay wuro man, ɓe exili mo. Sheikh Ben Baz wooki ha, Sheikh Ben Baz yiɗa o dilla. Ɓe ɗon nanana Sheikh Ben Baz wakkati man ha ɓuri sembe ha Arabie Saoudi. Amma be man pat dillulgo Sheikh Albani kam ɓe nananay mo. Ɗum naawi moodiɓɓe ɓe wondi fuu hatton bo, ngam moodiɓɓe wonɓe be maako zamanu man pat ɗo fayditoro be maako, ɗo naftoro be maako. Fukaraaɓe man ta'i. Nde o dilli ɗo, fukaraaɓe man ta'i, tokki mo. Haa ɓe tokki mo go bo, waato en anndi dawla ɗo ɗo mari diplomatie. Woodi ko ɓe wi'ata alaaka hakkunde dawlaaji. Jotta Cameroun ɗo, na woodi conventionji maɓɓe be, waato Nigéria, be Tchad. To, Urdun ɗo, Jordanie ɗo, ɓe ɗo mari conventionji be Arabie Saoudi. To nder ton ɗo, ɓe laari ta waddina ɓe fitina. Ta o jooɗa hatton ɗo, waddina, o mara ba jamaare feere, moodiɓɓe man to ɗuuɗi ɗo, ta kuri man ɗuuɗa dow Arabie Saoudi man. Sey ha Urdun man ɓe exili mo. O heɓay passeport haa gure Arab man. Albani bo yerday dawlaji kefereji ɗo. Ɓe ɗaɓɓiti mo ha Amérique en ɗo. Ɓe ɗaɓɓiti mo ha France, gureji mawɗe, England ɗo. O jooɗa hatton, ko waato lebbi, o sali. O wi o yahata wuro heferɓe, nda wuro julɓe kam. O wi to non kam o hootanay wuro maako Albanie, na o goɗɗo Albanie, amma o yiɗa nanugo haala Europe, Amérique ɗo sam, o wi ɗum wuro heferɓe, o yahata. Bannin o ɗo mari soobaajo maako ministre haa Urdun man, ɗaɓɓitini mo, ɓe hokka mo autorisation o jooɗa. Nde ɓe hokki mo autorisation o jooɗi, ɓe wi mo to, ta min laara yimɓe joy cika haa saare ma. Wato min hokki ma autorisation a jooɗa haa ɗo ɗo, ta goɗɗo wara janga haa ma kam. Ɓe haɗi yimɓe fuu wargo janga haa maako. Ragare ngeendam maako ɗo warti jangirde man haa téléphone. Yimɓe hawta ujineere, temere, ɗo wona mo, o jangina ɓe, ɗo wona mo, o fita ɓe. Ɓe wi ndikka bannin. Amma yimɓe nasta kam, ɓe tawi o martan wuro man fuu. Ɓe tawi bo ta hakkilay jamaare wonɓe Arabie Saoudite man, Misra, Yemen ɗo, pat heewan wuro man. Ngam yende feere ɓe ɗowni mo séminaire haa nder gureeji. Waato yimɓe man haa terrain ballon, ɗuuɗugo yimɓe man ɓuran yimɓe 300 000, 300 000 personnes. Ko ballon hawtata yimɓe bannin. Ɓe heɓay babal haa hawtata yimɓe. To Sheikh Albani waran, sey terrain tribune ballon. Ɓe ɗowni mo, ɓe wi mo: "Useni, min ngiɗi a wara a wanna min muhadara. Nda limgal yimɓe je min kawti." O sali yahugo ngam riya. Nder moodiɓɓe zamanu ɗo fuu, moodiɓɓe man wi wala goɗɗo ɓe laari hulan riya bo ba Sheikh Albani a nanta ɗo. Ta a ɗo nana Sheikh Albani, Sheikh Albani, a tamma o ɗo waɗa hunde ɗo ngam heɓa Allah andina mo. Heɓa waato kadi yimɓe anda mo en yiɗi wiigo. Goɗɗo huli riya ɓuri sembe. O wi kanko o yaha o dara haa yeeso yimɓe bannin, ko annaboojo heɓay yimɓe ɗo. O ɗo wooko, o sali, o wi o yahata wallahi. O sali, o yahayi man ɗum. Ɗuuɗi heewi, o ɗo yaha Europe en man waaza kam. Amma to yimɓe ɗuuɗan bannin ɗo o jaɓataako. Sheikh Albani, nder ɓe wi ko o yiɗaa o wanga, haa o maayi, o yiɗaa a wi'a mo moodibbo ko Sheikh. Defte maako, yimɓe windata man o harmini ɓe. O wi to on windana deftere am ɗo, on winda Muhammadu Nasiruddin Albani. Kanjum jotta ɓurna defte maako pat a tawa be inde maako ɓe fuɗɗiri. Nda ba jotta oɗo, na nani Jalaluddin, inde mawnde ɗon, moodiɓɓe man pat, amma kanko o wi ɓe windana mo inde maako mawnde. Naa o moodibbo o wi, o sali moodibbaaku man. Naa o moodibbo kam, inde teddan, hokka goɗɗo riya ka pat o sali. O wi kanko kam, to on fotti a ɗowni mo Muhammad Nasiruddin Albani ɗo, ɗum ɗo fottina mo. Jotta kam ɓe ɗo winda Sheikh haa waato hunde ɗo maako ɗo, defte maako. Amma ɓaawo maako o maayi kadi. O geeto o sali. Ko hollata fahin o yiɗaa riya, wakkati man ɗo kam, mustamal haa goɗɗo wanga sey o ɗon haa média. Kuuje ɗo ɗo, ba jotta caméra ɗo. Wala vidéo maako ko gootel haa o maayi, je o andi. O sali ɓe filma mo vidéo, o sali ɓe filma mo photo. To a laari photo maako ni, ɗum je passeport, o sali. Naa ba wiigo haram, pat ta wanna mo kanko riya. Moodiɓɓe ɗo pat ɓe ɗo filma. Amma kanko be Ben Baz kam ɓe sali. Ben Baz fuu sali ɗum. Faami haala man? To, kala hunde nde waddata riya ka pat, waato Albani, Sheikh Albani sali. To ko waɗi en waddi waato ɗo ka nasti nder haalaaji men, en ɗo kolla Misra wakkati man ɗo mari sembe, amma jotta ka en wi, waato wala ko ɓurata Arabie Saoudite andal. En holli ɗo bo ngam en holla noy andal man lortiri haa maɓɓe. Jotta andal ngal a yiɗi pat a yahan a janga Arabie Saoudite, wala problème. Jotta wala ɓe mari université diina duniya bo ɓuri ɓe ɗuuɗugo. Jami'a Islamiyya ɗo ɗon, Jami'a Ɗayba ɗon, ɗo ka pat haa Madina woni. Haa Madina tan université diina waɗi joyi, haa Makka bannin, haa Riyad waɗi joyi, haa waato Dammam ɗon, haa waato gure université islamique je ɓe mari Arabie Saoudite ɓuri 20 e gelle. Wuro je mari université islamique joyi wala haa duniya ɗo, amma maɓɓe ɓuri 20 e gelle. Pat bo jananɓe ɗo yaha janga ɗe. Gal Cameroun on ɓurna fuu sey Jami'a Islamiyya, amma luttuɗum ɗo pat jananɓe ɗo yaha janga. Bannin on andal tabitiri haa Arabie Saoudite. E bannin wakkati fitina waɗi haa Misra, Ikhwanul Muslimin ɓe yiɗino ɓe renversa wuro, ɗum waɗaaki. Kanjum Annabiijo haɗi manifestation ɗo. To on wi on manifestan dow laamu, to on rati, to laamu nangi mon ka mbardan mon on fuu. Naam, wakkati man yimɓe Ikhwan ɓe yiɗi ɓe renversa laamu, nde waɗay. Président wuro man wi ɓe nanga ɓe pat, soit ɓe hirsa, soit ɓe maɓɓa dangay. Yoga moodiɓɓe man doggi, gure duniya pat wala mo hokki ɓe passeport ɓe jooɗa, wala mo hokki ɓe autorisation. Ɗum moodiɓɓe mawɓe mawɓe bo. Arabie Saoudite ɓe wi: "Ware, min hokki mon ɗereeji on jooɗa." Ɓe hokki yimɓe man. Ɗo kam l'an 1900 je en wolwinta. Hokkugo ɓe ɗo go jooɗa go, ɗum moodiɓɓe wari jangini wuro man. Amma ɓaawo ɗo, ɓe wi yimɓe dogguɓe Misra man yehi jooɗi haa maɓɓe ɗo, kamɓe wonnini ɓe wuro. Ɓe yehi ɓe aawi ikhwanaaku haa derke'en maɓɓe. Jotta ɓikkoy man on a nanata, moyna moyna yiɗi sey ɓe waɗa musique, sey ɓe waɗa cinéma, noy noy ɗo. Ɗum moodiɓɓe je ummi wuro feere go wari jangini yerima'en wuro, yerima'en man bo andal je jille jille janginde go. Yeyogal nder maɓɓe. To Allah faamnu en. To ɗo kubaru Misra on wari waddi bannin. O wi kadi: "Wa kadhalika makkanna li Yusufa fil ardi wa linu'allimahu min ta'wilil ahadis. Wallahu ghalibun ala amri." Jawmiraawo o jaaliiɗo dow fii maako. "Walakinna aksara nnasi la ya'lamun." Sey kay ɓurna ɓiɓɓe Adama kam pat anndaa. Na'am. "Wallahu ghalibun ala amrihi." O wi Jawmiraawo o jaaliiɗo. "Wa linu'allimahu min ta'wilil ahadis." Qala ibaratu ru'ya, fassitirgo waato koyɗol. Allah wi, "Wa linu'allimahu min ta'wilil ahadis" ɗo, min ngiɗi min annditi, min anndina mo, min janngina mo fassitirgo waato koyɗi. "Wallahu ghalibun ala amri." Qala lima yuridu an yuballiga Yusuf. Allah o yiɗi o jaala fii maako ngam o yiɗi o yaara Annabi Yusuf ɗo Misra. Walaa no yehirta Misra be sababu maako kanko Jawmiraawo, sinaa gal laawol ngol o waɗi sababu, laawol ngol ɓe yi'ata laawol naa hayru, amma haa ɓaawo man hayru ɗon. "Walamma balaga ashuddahu ataynahu hukman wa ilma." Annabi Yusuf go, o wari o jooɗi haa saare go, ɓe ɗo teddini mo, o ɗo ba prince, ba yerima, o jooɗaay ba maccuɗo. Naa ɓe soodi mo ka sooda sooda, to amma nde o wari wuro man, o warti yerima, o warti prince. Wi'aama Aziz man, naa kanko on laamɗo mawɗo haa Misra man. Waato Aziz ɗo, o ministre de l'économie. Wi'aama o ministre de économie, ko laarani nyaamarle noy, noy, noy. O suka laamɗo mawɗo, o ministre mawɗo haa nder suka laamɓe man ɗo. Nder sukaaɓe laamɗo ɗo, kanko bo o suka mawɗo, o naninteeɗo. To Annabi Yusuf wari mawni haa saare. "Walamma balaga ashuddahu", wakkati Yusuf go o hewti waato ashuddahu, semmbe maako. O hewti waato 25 sana, duuɓi 25. Wakkati o hewti, ataynahu, min ndokki mo hukman, waato kiita, wa ilman, e anndal. Min ndokki mo hukman, koo ma ataynahu hikman haa riwaya. Min ndokki mo hikma wa ilman, e anndal. Waato min hokki mo hukman ma kiita, wa ilman, e anndal. "Wa kadhalika najzil muhsinin." Allah wi bannin wo'inooɓe kuuɗe mum fuu min warjititta. To Allah jarribi goɗɗo, o wo'ini kuuɗe mum. Allah wi, bannin min warjata goɗɗo wo'inɗo kuuɗe mum haa jarribooje kam pat, min hokkan mo ko min hokki Yusuf ɗo, bi ma'ana. Akhraja Sa'id ibnu Mansur an Ibnu Abbasin radiyallahu anhuma fi qawlihi, "Walamma balaga ashuddahu", qala 33 sana. To wakkati Yusuf go ɗon nder saare go, o ɗo mawna, haa konngol ɗo ɓe wi haa o ciki 33 ans, o warti jeune, o warti suka. Haa gal laawol Ikrima bo, o wi balaga ashuddahu qala 25 sana. O bo o wi o heɓi duuɓi 25. Ay wakkati man o ciki duuɓi 25. Gal laawol Siddiyu, kanko bo o wi 30 sana, duuɓi 30. Gal laawol Dahhak, kanko bo o wi 20 sana. Waato gal laawol Sa'id ibnu Jubayr, kanko bo o wi 10 sinin. Ɗo ka qawlu da'if. Kadi balaga ashuddahu qala al-hilma. O hewti waato semmbe maako ɗo wi'aama waato al-hilmu, waato halamu, waato wi'etee nyuufaago. Annabi Yusuf go jotta kam o hewti o nyuufi. "Ataynahu hukman wa ilma." Qala huwa al-fiqhu wal ilmi wal aqli qabla an-nubuwa. Allah wi min ndokki mo faamu, o ɗo mari faamu wane. Min ndokki mo bo anndal, min ndokki mo bo hakkiilo yeeso annabaangal. "Wa kadhalika najzil muhsinin", yaqulu al-muhtadina, handitooɓe. To, jotta kam o mawni, o ɗo saare, saare bo saare laamu. Feere maako tan ɓinngel gorko mo mari daraja haa saare man. Ko lutti ka pat, boyi'en ɗo heewi haa saare man. Waɗinooɓe, waato Aziz man, waato mawɗo man ɗo, o ɗo mari defooɓe, o ɗo mari yarnooɓe ba fleur'en ɗo. O ɗo mari waato jagganteeɓe nder saare man, domestique'en ɗuuɗi. Yimɓe warata huuwa wurta saare man ɗo ɗuuɗi. En wi ɗum saare goɗɗo mawɗo. Haa men ɗo ma tawa goɗɗo to o ɗo mari ceede, o ɗo mari waato boyi'en waɗi joyi, jeego. To oo ɗo boyi'en man ɗuuɗi bannin, defoowo ɗon feere, lootoowo feere, yarnoowo ndiyam feere, suklanoowo dabbaaji feere, aynooɓe saare man feere, jagganteeɓe man ɗuuɗi nder saare man. Ɓe ɗo ngaɗano bo nyiɓaalo maɓɓe haa wuro man no, haa Misra man diga ɓooyma bo ɓe ingénieur'en. Ɓe ɓuran wuro pat nyiɓaalo. Ɓe ɗo waɗa cuuɗi maɓɓe, ɓe nyiɓa, ɓe nyiɓa, ɓe nyiɓa ɗo, ɓe waɗa salon, chambre, douche, salon, salon, salon. Waato appartement waɗi 10 nder saare, waato nder appartement goota a tawa ɗo senditi, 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 waɗi 10. Dammugal central ka gootal man non. To bannin saare laamu man waɗi. Saare ka ɗo mawni, amma to a nasti suudu, nastugal ɗo, nastugal ɗo, nastugal ɗo, waato kala koɗo wari fu ɓe jippinan. Waato bannin ɓe ngaɗata, ɓe ɗo ngaɗa appartement je yimɓe jooɗata jur. Wakkati annabi Yusuf go o mawni, jotta kam o nyuufi. Debbo, waato Aziz go, o ɗo laara Yusuf ɗo wooɗi haa ɓuri sembe. En tammi laarugo ɗo, Annabiijo sallallahu alayhi wasallam holli noy kubaru wooɗugo Yusuf man. O wi kadi, "Wa rawadathu allati huwa fi baytiha." Allati on, huwa no kanko Yusuf o laati, fi baytiha saare mum, wa rawadathu ɗaɓɓitiri mo, an nafsihi haa nafsu maako. Debbo mo kanko Yusuf o ɗon haa saare mum, debbo Aziz man, debbo mo mawnin mo man, debbo man ɗaɓɓitiri annabi Yusuf njeenu. O laari Yusuf vooɗi haa ɓuri sembe, ɗum derkeejo bo. Kadi o waaway munyugo. Mbooɗirka Yusuf man ɗo saati tindinoore. O laara Yusuf, o laara Yusuf. Ɓe wi o ɗo waɗa muqaddimat kam. Tum o waɗa wanyo be Yusuf, Yusuf faalataa mo. O haɓda ni, o haɓda ni, o haɓda ni. O ɗo waɗa muqaddimat. Yusuf kam ɗo tamma ɗum guusa o watta. Haa yende go, o wari. Wa ghallaqatil abwab, o maɓɓini dammuɗe. Wa qalat, o wi, "Hayta lak." Wa qalat, o wi, "Hayta lak, warana." Wa qalat, o wi, "Hayta lak, war." Naam, be wolde maɓɓe on, moodiɓɓe wi, "Hayta lak" man ɗo. Wakkati o mari haaje annabi Yusuf go, o reeni wakkati ɗum ɗo feewi. Waato yimɓe pat ɗo sukli, wontiray hootooɓe hooti. Saare man ni kosɗe kam ta'i ni. O andi wala mo nastata, huwooɓe suudu waɗooɓe ni ɗo, wala mo nastata appartement maako, ɗum wakkati siwtaare. O wari, o wi annabi Yusuf go, "War, mi ɗo mari haaje ma." Yusuf nde wari, o wi Yusuf, "En ndilla, woodi ko mi yiɗi hollugo ma." Ɓe nasti, o kubla dammugal. Yusuf ka faamay, tammata goɗɗo mo mawnin mo ɗo ba daada o yi'ata ɗum, malli ɗo ba adda maako, ɗaɓɓitiran mo kuugal ɓalewal ɗo. O wi'a mo, "War," annabi Yusuf wari. Ɓe nasta, o kerla dammugal. Ɓe ɗo dilla, ɓe nasta, o kerla dammuɗe, dammuɗe man ɗuuɗi en wi. Haa ɓe yotti ragare, o wi annabi Yusuf, "Hayta lak, warana." O ɗaɓɓitiri annabi Yusuf njeenu. O ɓorti, ɓandu meere o tiiti annabi Yusuf. Haa riwayaaji, wakkati o ɓorti go, o ɗo marino lawru, labbiiji maɓɓe ɗon nder suudu go. Sey o wari, o hoosi ba huunde ba laable ni, o suddi lawru go, suddi labbi go. Annabi Yusuf wi mo, "Ɗo bo ɗume a waɗata?" O wi, "Ko mi yiɗi waɗugo ɗo, mi yiɗaa lawru am ɗo laara." Waato o yiɗaa allaaji maako ɗo laara kuugal o yiɗi waɗugo ɗo. Annabi Yusuf wi, "Yo, an je lawru a rewata ma, a yiɗaa lawru man laara. E min Allah, noy mi waɗata be Allah tagɗo lawru ɗo?" O wi, "Hey, accina waazu ma ɗo. War mi wi ma." Annabi Yusuf sali. O haɓdi be annabi Yusuf. Annabi Yusuf sali. To kanyum o wi kadi, qala ma'adallah. Annabi Yusuf wi mo, "Moltereeki Allah. Mi moltori Allah. Deydey ko a ɗaɓɓitirta min njeenu ɗo, mi moltori Allah. Allah reenam be ma debbo. Allah reenam sarru kuugal ngal. Innahu rabbi." Annabi Yusuf ɗo yecca moye? Moye, waato Aziz man. Rabbi ɗo ɗo na Allah. Innahu no kanko, gorko ma ɗo, rabbi, o jaagorɗo am. Gorko ma ɗo, o ɗo ba jaagorɗo am. Ahsana maswaya, o wo'ini jonde am haa saare. Gorko ma ɗo, o hoosi yam, o soodi yam, o waɗi yam ba ɓingel maako adoptif. O ɗo enda mi, mi warti ba prince, ba yerima wuro ɗo. E noy noy waato mi zambata mo? Noy noy waato mi ha'inorta mo? Mi watta kuugal ɗo. Ko na ngam Allah, ko ngam amana ɓii Aadamaaku, na mi watta kuugal ɗo. Mi semta dow Aziz, mi semta dow gorko ma. Ɓaawo ko o wanni yam ɗo, debbo maako mi waranta? Kay, mi watta kuugal ngal. Kal mo wi, "Innahu rabbi ahsana maswaya, innahu la yuflihu zalimun." To mi toonyi mo, to mi toonyi gorko ma ɗo, ɗo to mi waɗi na mi nasti ngesa maako, wallahi mi tinata. To a warani debbo goɗɗo, a tinata. A hoosa debbo goɗɗo, subhanallah, darngal dari dow ma tan. Njeenu fuu haram, amma wala njeenu ɓuri hallugo ba warango debbo goɗɗo. Wala njeenu ɓuri hallugo ba njeenugo be debbo keddu mum, ɗo bo tullan. Njeenugo be debbo keddu tullan masiibooji fuu. Keddu kam, waato na keddu kam fattude pat keddu ma kadi. Wala ko ɓuri hallugo ba hoosa debbo goɗɗo haa fattude mon. An a wi'a feri, a waawi wolde, ko a ɗo mari ceede, ko a derkeejo. To, o wi kadi ɗo ɗum masiibo. Annabi Yusuf wi: "To a annda kam, toonyoowo kam na tinata. To ni mi huuwi kuugal ɗo kana carrière mon wonni. Noy noy mi toonyata gorko ma ɗo?" Bannin ɓe waadi kadi, ɓe ɗo dilla. Aya a yecca en. O wi'ata: Akhraja Ibnu Murdawayh an Ibnu Abbas, radiyallahu anhuma, qala: Aqra'ani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hayta lak. Qala, ya'ani, wa halumma lak, war to ma. O wi mo: "Hayta lak" ɗo, war to ma, waato war haa ɗo, ɗo o yiɗi wiigo mo. Ɗo waato annabiijo fassitiri. Qala Ibnu Abbas: halumma lak wa hiya bil hawraniya, be wolde maɓɓe on, na ɗum arabiya. Waato huutinirte arabiya, amma be hawraniya, woodi innde wolde maɓɓe man hawraniya. O wi kadi: "Hayta lak." Imamu Suddi bo o wi: "Halumma lak, wa hiya bil qibtiya huna", be wolde Qibtinko'en. Waato yimɓe Misra ɗo, ɓe Qibtinko'en. Kanyum'en wi Misra ɗo na ɓe Arab. Ɗum Qibtinko'en be Israel'en. A faami sike? Amma nde Arab'en jooɗi haa ton, wuro man Arab jaali ngo. Arab nder sembe arabiya man be sembe dawla Arab ɓaawo Islama ɗo, kala haa julɓe jooɗi pat, ɓe instaura wuro man Arab wolwata. To Arab wolwaama, Arab'en bo ɓe ɗon yaha Misra ngam ɓural Misra go. To kanjum waɗi jotta kam Arab wari ɗuuɗi haa Misra man. Amma yimɓe asli ko jotta haa Misra man, naa ɓe Arabiiko'en. Amma wolde maɓɓe centrale je ɓe mbolwata haa ɗereeji haa Égypte ɗo, ɗum Arab haa ɗerewol kam. Amma woodi wolde maɓɓe je ɓe mbolwata ɗo nandi Arab man, amma na Arab. Wolde man kam sey a ekkita, na ɗum jangirde. To a jooɗi haa ton, a faama seɗɗa. Gure man pat, waato woodi Arabji nyidduɗe nyiddi. Jotta to goɗɗo Misra, o faamrata be goɗɗo Algérie, to na Arabre laaɓnde. Wolde Algérie ɗo feere be je Misra. Wolde Égypte, wolde waato Tunisie feere be je Algérie, je Libye feere be je Arab man. Ɓe fuu maɓɓe woodi Arabji maɓɓe je bonniiɗi. Ɓe faamrata be wolde feere, yaada seɗɗa, sey waato waɗa ba seli. Ɗo ba Fulfulde, jotta Fulfulde Marwa na feere na, je Garwa na feere na, Ngawndere na ɗo senditi seɗɗa seɗɗa. Amma Fulfulde laaɓnde kana yimɓe pat ɗo hawti haa ton. To kamɓe bo ɓe ɗon ngaɗa ɗum ɗo je ta'assub, heɓa to goɗɗo wari, kamɓe bandiraaɓe ɓe wolwa ɓe nyo'a ɗum. Wi'aama bo, ɓaawo ɗo yimɓe sembiɗin ɗum ɗo, ɗum Nasara. Nasara waɗi nga wadda division. Kamɓe on waɗi, waato Arab man, ɓe créi Arabji bonniiɗi bonniiɗi man, instauri haa maɓɓe. Amma jotta, yimɓe je Arab maɓɓe nyiddaay nder Arab duniya man pat, yimɓe Yemen. Kamɓe ɗo Arab maɓɓe ko wolde maɓɓe je seɗɗa ɗo, ɗo nandi Arabre laaɓnde tal. Yemen ɗo, haa ton daada Arab'en woni. Ko wonɓe Saudiya man ɗo, reeta maɓɓe pat Yemen on ɓe ummi, ɓe yahi. Nasara feyi, Allah naali ɓe. Ngam ɓe anndi Yemen ɗo, haa ton daada Arab man, ɓe yahi ɓe sankiti Yemen haa jotta hannde duuɓi 10, ko président ɓe wala. Wuro man warti wuro terrorisme. Ɓe faami Syrie ɗo, turas Islama, ndongu Islama ɗo pat haa Syrie woni. Ndongu Islama ɗo, avant no ɗo, Syrie man ɗo, kamɓe bo ɓe ɓuri fahin Misra no be Arabie Saoudite. Ɓe ɗo mari archiveji, waato defte, defte be moodiɓɓe. Nasara yahi jotta a yii, ɓe yahi ɓe sankiti ngo. Warti sara habaru kana. Jotta to a yahi Syrie ma ɓe sekete, ko wuro toy a hootata, ko Cameroun, ko toy, to a wi Syrie mi ummi ni, to an ka passeport rouge a mari. Problème tan, ɗo pat kuugal Nasara, Allah naalu ɗum. Sey a faama boɗɗum Nasara ka yiɗa diina. Yahuda, ɓe yiɗa diina. To en laari ɓe ngaɗi huunde, sey en ɗaɓɓa faamugo ko waɗi ɓe waɗi. Woodi goɗɗo jaɓata sankita wuro mum na? Waɗi ma Arab'en ɗo, kamɓe yiɗi sankiti wuro maɓɓe na? Ɓe ɗo mooɓti waɗi dabare be kaydu ɓe sankiti Yemen. Ɓe waɗi dabare be kaydu ɓe sankiti waato Syrie ɗo. Gureeji pat ɓe waɗa dabare ɓe sankita. Jotta Cameroun ɗo, na ɓe yiɗi dabare ɓe sankita, Allah ɗo reeni en na? To Allah ɓesdu reenugo en. To ɓe yii huunde wooɗan fuu, kamɓe ka kuugal maɓɓe, ɓe wara ɓe waadindira mo. Ɓe hokka yimɓe nder mon ceede. Derke'en ɗo jooɗi huuwata ɗo. Ɓe wara ɓe wi'e to, an a ɗo jooɗi, a meeɗaay joggo ko booro 100. Ɓe wara ɓe jogne million 2. Ɓe wi'a, ndaa ko min ngiɗi a waɗa. A hawta derke'en ba ma. A hokka ɓe booro 100 tattati, tattati. Yimɓe ma ɗon warta, a nanta rebelle on. Derkeejo je wala ko dalili ɗo jooɗi huwata, ɓe wara ɓe esta mo. Kanko bo o numata, o yi'a ceede, o anda to wuro ka halki ka, to a jotta be ceede ma man? To wuro wuli, ceede maako, est-ce que ɓe tokka nokkugo ma? To nga sankitini a ɗaɓɓita ɓe ma a yi'ata ɓe fahin. Ngam man en wata hakkiilo, en hula Allah, reenugo leddi men ɗo. Haa ton ɓe en nyamata, haa leddi ɗo en nyamata, haa leddi ɗo en yarata, haa ɗo en suddata asiri men. En pat men leddi ɗo ɗo nafa men. Taa en jaɓa deydey ko watta bononda dow leddi men. Ngam to leddi ɗo wonni, en yari bone tan. En heɓata en ɗuwa, julde lamnde en jula waɗata. En heɓa en jooɗa en waaza bannin waɗata. Donc intérêt wonugo jam haa leddi ɗo, intérêt menen fuu. Haa leddi ɗo ka en fotan, julɗo be keefeero fuu, no o watta kam, noy Allah aynirta leddi, leddi jooɗa jam. Taa wi'a, nga yahata, ndikka nga laawa, a annda laawira. To laawi, ɓe heɓtataama sam, tema wartan réfugié to Nigeria, to Tchad, to RCA. Kamɓe ma toy ɓe jooɗi, sakonta a yaha a jooɗa to? Ngam man en waata hakkilo, derke'en, taa waato hunde feere wara sarga men. Na'am, en ndaara noy ɓe timmidi ragare aya. Walaqad hammat bihi wa hamma biha. Nde o warani Yusuf, o esti Annabi Yusuf. Moodiɓɓe wi, walaqad hammat bihi qasdan. Kanko Zaliya, walaqad hammat bihi, haqiqa o nufoyi Annabi Yusuf ɗo qasdan, be anniya non, be nufaye. O yiɗi Annabi Yusuf be anniya, kanko o waɗi wato qasdan. Wa hamma biha, Annabi Yusuf bo nufi be maako ɗab'an, ɗabiya. Ɗabiya ɓi Adama, wa khuliqal insan daifa. Daifa ɗo, moodiɓɓe tafsiri, to a lorti haa aya man, ɓi Adama ɗo, gorko ɗo, saɗan o résista yeeso debbo. Ko inde ma imam, to choc feere hawti ma be debbo, a résistata. Ɗo ka ko inde ma imam, en ittitay wayne be wayne. En faami hala man? En wi ko inde ma an on imam. Na andi imam na? Ko inde ma an. Kanyum Annabijo wi, ta goɗɗo ferwida be debbo, debbo na debbo maako. Ta goɗɗo jooɗa be debbo, ɓe ɗiɗi tan haa suudu, debbo na debbo ma. Wayo secrétaire ma, wayo wari on yiida, a moyna moyna, on jooɗa on ɗiɗi, on ɗo wicciti, on ɗo yewta, wala mo salata, ɗo wirni. Annabijo wi haramun, ta goɗɗo waɗa banni. Ngam sheyɗan ɗo jamnan yiite. Ta laaru, min mi ɗo yerdi hoore am, a ɓuran Annabijo na? Annabijo o andi haala ɗo no wi. A ɓuran Annabi Yusuf ɗo yerdugo hoore ma na? Na o annabojo Allah? Laaru Allah wi, kanko fu ɗabiya maako nufi Zaliya man sam. Kanko ko o ɗaɓɓitay, Zaliya kam waɗi qasdan, kanko o sali, amma nde debbo man fooɗi mo, wato habdi be maako, haa fooɗa mo, habdi, habdi. Wakkati debbo go ɗo habda convainca mo ɗo, nafsu maako fuɗɗi milango debbo go, ɗab'an, ɗabiya. Ɗume reeni mo? Na laari nafsu kam fuɗɗi wato milango, lawla an ra'a burhana rabbi. Wonno to na ngam o yi'i dalilaji, hujjaji Jawmiraawo maako. Moodiɓɓe hokki tafsiruji ɓuri 10 e gelle, lawla an ra'a burhana rabbi. Wi'ama burhana rabbi ɗo, Allah yerɓi Jibrilu, wi mo: Ya Yusuf, hakkilanu hoore ma. A annabojo Allah, wala no a waɗira kuugal ngal. O diwtori, o doggi, haa to non o doggi. Yimɓe feere wi, Allah holli maamiraawo maako Annabi Ibrahim, wi: Yusuf, a Yusuf a annabojo Allah, baaba ma Yaqub annabojo Allah, Ishaq maama ma annabojo Allah, min bo mi annabojo Allah. Ɗo a yiɗi a waɗa asgol am na? Ɗo lawla an ra'a burhana rabbi. O doggi. Haa riwaya ka ɓuri ɗuuɗugo man ɗo, baaba maako Yaqub bo o laari. Baaba go wangani mo. Haa ton man suudu man waɗi ba nippu man ɓamtini. O laari baaba maako go wangini mo ba image ni dow hendu. Wi mo: Yusuf, kuugal ngal a yiɗi a waɗa haa a toska zuriya men? Ɗo burhana rabbi. Hulu Allah. O diwtori, o doggi. Wato ɗo man on Allah nde munyi reenugo mo reeniri mo. Ngam irin kaydu debbo ɗo wanni mo, kaydu man saati. Dammuɗe ɗo pat debbo ɗo kerli, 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 maɓɓi, maɓɓi, maɓɓi. Ɓe ɗiɗi tan, sey kamɓe be Allah man. Wala mo andi ko salatake to. Allah reeni mo, o sali, haa ton man o dippiti, o doggi, o sali. Haa o ɗo dogga go, dammugal man ɗo maɓɓi. Haa o wari o maɓɓita go, debbo go ɗo fooɗa mo: War, ta doggu, ɗume a wurtorta? Ɗo fooɗa limse go, o maɓɓita dammugal, o ɗo dogga, debbo go ɗo tokka mo. O yaha o maɓɓita dammuɗe go ɗuuɗi. O waɗa bo do'an, debbo ɗo fooɗa ni limse go, seeki hakko, seeki, seeki. Be seeki man pat o ɗo dogga, o ɗo dogga, o ɗo dogga, haa ragare dammugal man, haa ɓe yotti je central. Ase gorko go, Aziz go bo warti, o ɗon haa yaasi. O ɗon haa yaasi. Wakkati Yusuf maɓɓiti dernier dammugal ni, tawi gorko go ɗo jooɗi, be woodi goɗɗo warino haa mum. Wi'ama bo ɗum mawɗo nder sukaaɓe maako. Debbo go nde laari mo, sey wi: "Ɗume mbarjaari goɗɗo to ɗaɓɓiti debbo ma?" Laaru debbo, inna kaydakunna azim. Jotta ko o wi, Yusuf on sartini mo. Jotta kam, to naa waawugo haala kam, Yusuf on ɗo dogga, o ɗo tokka mo. Nden o lori o wi, nde o debbo: "Ɗume mbarjaari goɗɗo to ɗaɓɓiti himɓe saare ma?" Kanko waato créé bal, gorko go ka heɓay wolwugo. O jaali Yusuf, o jaali gorko maako. Ɗo wiyete debbo. Debbo, a yiyata ɗo hakkiilo peetel, sharru man mawni. Allah reenu en sharru rewɓe. Kamɓe fu ɓe tora Allah reenu ɓe sharru hoore maɓɓe. Ngam sharru debbo halli, haa hoore maako fu o wannan sharru, waato ko Sheyɗan doggan haɗɗo. Ɗo o jaali Annabi Yusuf haa wolde, o jaali gorko ɗo haa wolde. Ɓe ɗiɗi fuu, o manipuli ɓe no o yiɗi, ko o yiɗi man on bo huwi. O debbo bo, o walaa laɓi, o walaa pistolet, o walaa sembe nanga tappa, amma kaydu maako be dabare maako, o jaali ɓe. Kanka man bo huwi jooɗi duuɓiiji. Allah reenu en kaydakunna. Kanjum Allah wi: "Inna kaydakunna azim." Dabareeji fewre rewɓe ɗo mawni, ɓuri je Sheyɗan. Dabareeji maɓɓe ɗo, ko Sheyɗan bu'an. Wallahi Sheyɗan man nde go jangan dabareeji feere haa rewɓe. Naa ba wi'go rewɓe man ɓe pat bannin ɓe wa'i. Mumini'en ɗon, amma waato kaydakunna ɗo, ko o muminiijo, ɓe ɗo mari kaydu man, sey a waata hakkiilo boɗɗum. Kamɓe ma sey ɓe moltora Allah ko'e maɓɓe, ngam kaydu maɓɓe man saati waane. Allah famnu en, Jawmiraawo handu en. Wakkati waɗi, jango to Allah muyi, en tokkitina suurawol man seɗɗa seɗɗa. En ɗo yaani, en keɓi aayaaji 24, inchallah. Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala handu en, Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala famnu en. كذلك لنصرف عن Wa kadhalika, bannin, linasrifa, ngam min pirlita, anhu, to maako, assuu'a, kalleeli, ko ma assuu'a, kalluɗum, walfahsha'a, e njeenu. Innahu, no kanko, min ibadina, o ɗon nder jeyaaɓe amin, almukhlasina, laɓɓinaaɓe. Mukhlisina kam, laɓɓinɓe be hoore mum. To maasi dow mukhlasina bo, laɓɓinaaɓe. Waato Allah on laɓɓini annaboojo maako. To an muminiijo bo, mukhlisina, a habda Allah laɓɓine. Amma annaboojo kam, ko o habday déjà Allah hoosi haala man. Kanjum mukhlisina, mukhlasina, haala man ɗo sanja. En waatana naawu man boɗɗum hakkiilo. Allah famnu en, Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala handu en. En ɗo tora Allah hokku en jam be de'ende haa lesdi men. En ɗo tora Allah ɓesdu hokkugo en jam be de'ende. En ɗo tora Allah handu en. En ɗo tora Allah jaɓanu en suumayeeje men. En ɗo tora Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala humtanu en haaje men haa lewru suumaye ɗo. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.